Dikontrol. Aku ni buat video, Nek. Anu, Nek. Ini nak, Ian. Ian. Mau nangguk ikan. Nah, dak nak kuan. Nai, tom sa, nom sa. Oi. Sedap, sedap. Kuat oi. Nam sa, oh, itu nak kuan. Ya, yang jual, ya. Aduh. Aduh. Hanya nak duit kau. Kau tidak lagi. Lotung. Jahir tu. Mulai sejak kuat. Wah, itu bukan itu. Kuat. Oi, oi, bakalan nyari kamu. Dari terus. Giring itu bae, mana? Tangkap, tangkap. Sedap kan, Wan? Wan. Ini Oh, dalam tanah itu. apa lamu datang? Nengah lapar aku alala tu. Terjenggot. Ayo, lantak lah. Ayo. Alah. Dapat, Yun. Dulu sekali ini kita. Sekali ini kita masuk.